Les invitamos a la Feria Integral de Productos el 31 de marzo en el municipio de Sapahaqui. Sapahaqui, paraíso terrenal, ukhamawa aka qhirwa markaxa uñt'ataraki, kawkhantixa 100 comunidades markanïkixa. Aka markasti uñt'atarakiwa turísticos chiqanakapata, yamakisa uksan qamasirinakasti sapxarakiwa Bartolina Sisa awichan yuriwipa markaw sasina. Municipio Sapahaqui, provincia Loayza markanxa, muxsa achuwinakaw walt'ata achuyataraki. Duraznos, manzanas, damascos, uvas, peras, ciruelos, higos, tuna, ukanakaw walt'ataraki Altopata, La Paz markanakaru, ukhamaraki Cochabamba, Santa Cruz, yamakisa provincianakaru, aka pachpa La Paz markatsa ukhamaraki khaysa Patacamaya, Caranavi juk'ampinakampiruxa. Ukhamakipansti jutiri 31 urunaka saraqataru aka sábado marzo phaxsitsti. Ukürwa 14-ri qhathuxa phuqt'asirakini plaza principal aka Sapahaqui markata. Pascua uruna sábado uruwa apasini aka feria de exposición de frutas y verduras. Ukhamana jawst'apt'añataki, uñacht'ayañataki, kunanaksa municipio taypina puquyapxta, kunanakasa aka puquyta achuwan, achunaka taypitxa lurt'asiraki, aka jugonaka, ukhamaraki mermeladas, ukhamaraki uva tuquta, ukhamaraki pera, vino tuqunak lurt'asiraktaxa, ukanak kunanakax uñacht'ayañ munapxta, jan ukasti utjarakiwa cesterías, ukhamaraki kunanakas manq'asiraki, taqpacha kunatak saräwinaka utji, ukanak kunanakax uñacht'ayañ munapxta como municipio de Sapahaqui. Achuyirinakasti wali k'uchisiña chuymampiwa katuqt'apxarakïtam. Achunakatxa utjarakiniw ch'uxña achuwinakas ukhamaraki. Manq'añanakats phayt'atanakats ukhamaraki. Chaninakaxa iraqt'atakirakïniwa. Jupanakaxa past'anipana, waljaniwa mist'apxi feriadonxa pasit'ir camponakaru, entonces invitata jupanaka nanakapanipxa haba, arveja, cebolla, lechuga, papa, oca, ukhamaraki camote, tomate, ukhamarak frutanakas utjarakini, taqi kasta achuyapxi, ukanak apanipxa ukürux nanakax. 14-ri qhathumpisti, jiwas markasaru ukhamaraki anqaxa markanakarusa frutícola y hortalizas ukham achuyirïpxatapata, ukatsti anqaxa qhathunakansa uñt'atäxañapataki Sapahaqui Bolivia achunakaxa. Mistuñapataki nanakaxa akhama jach'añchapxta, kunatixa aka achuwinakaxa mä k'amp walja puquyañapatakixa yanapa munasi aka viceministerio taypita. Janitixa mä ch'amañchap utjkanixa nanakax inaw waljanaks puquyasipkaxa, jan uka. Maysatxa, director Promueve Bolivia tuqitxa qhanañcht'atarakiwa irnaqasiskatapata exportación tuqiru mistuñataki municipionakana achuwinakapampixa. Por ejemplo, hay un producto derivado o destilado de la uva que ha logrado un galardón importante en Medio Oriente, por ejemplo, ¿no? Entonces, eso hace que nuestros productos sean ya cada vez más demandados, se han posicionado en estos segmentos de mercado, hemos respondido en términos de calidad, ahora hay que trabajar para incrementar la producción, ¿no? En eso quizás vamos a tener que trabajar en coordinación con las distintas instancias del gobierno central, como el Ministerio de Desarrollo Rural y Tierras, nuestro Ministerio de Desarrollo Productivo y Economía Plural, pero también tienen que estar involucrados los gobiernos departamentales, los gobiernos regionales y los gobiernos locales, que son los principales promotores de sus potencias. Patata uriskita, salak, isqallawankita, mamayki dulceman, salak, kasqallawankita, mamayki dulceman.